On bèl bonjou tout moun. Ojòdi, sanmdi 25 mas 2023. É jòdi-la, nou ka komansé on nouvo lèson, on nouvo trimès. É tit a tout trimès-la, sé Twa konmisyon kosmik. Twa konmisyon kosmik. É tit a lèson a jòdi-la, jòdi sanmdi 25 mas 2023, sé Jézi gannyé, Satan pèd. Jézi gannyé, Satan pèd. É pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou, i ka twouvé adan Apokalips 12, vèsé 17 an vèsyon Louis Segond la, ki ka di nou: É dragon-la twouvé i chofé kont fanm-la, é i pati alé fè lagè kont rèstan a kyé a'y, séla ki ka suiv sé lòd a Bondyé la, é ki ka pòté bon nouvèl a Jézi Kris. Ki nouvo trimès ouben ki pa nouvo trimès, nou pa chanjé ayen, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, on nouvo trimès douvan an nou, anpil dékatman, mwen sèten adan lèson-lasa ki tini pou nou. Asiréman, a pa vou ki la pou chofé lèspri an nou, mé pou avèti nou. É ou ja di nou, panga, lòt-la i anrajé kont nou. Antouka, an ka di'w mèsi déja pou sé 3 mwa fòmasyon-la kè nou ké tini la, paskè nou an fòmasyon pandan tout lavi an nou. Mèsi pou tou sa nou ké aprann. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Cormac O'Brien ka rakonté nou adan liv a'y, liv a'y ki sé lòt koté a istwa-la ki ka fèt la ou vwè sé moun-la ka goumé la, ében, i ka rakonté nou istwa a sé lawmé-la, ki, malgré lèfèt ki yo pa té tini onlo sòlda, yo gannyé. É wi, i ka rakonté nou istwa a lawmé a Anibal, on lawmé ki té tini 55 000 sòlda ki sòti a Kartaj é ki gannyé lawmé women-la ki swadizan yo pé pa gannyé é ki té tini 80 000 sòlda, swa 25 000 sòlda anplis. I ka rakonté istwa èkstraòdinè-la a lawmé grèk a Alèksann Gran la, é ki gannyé sé Mèd-la é sé Pès-la ki té ka dominé la. Mé nou osi, nou osi, nou angajé adan on konba pou lavi-la ouben pou lanmò-la. É sa, sé kont on lènmi ki savan, mé savan menm. É nou ka vwè sa touléjou adan déga kè i ka fè. I ka mèt dézòd an tèt a moun, i ka fè konprann byen sé mal, é mal sé byen. Ou konprann, timal. Si sé pou konté konben nou yé é konben yo yé, nou pa adan sa. É nou ka goumé kont dé maraj ki fò menm. Maraj sé obstak an fransé. Sé fòs a mal-la, i ka sanm sa kè ou pé pa gannyé yo. I ka sanm sa kè pou nou sé on pèdi asiré. É wi, chimen pèd, chimen pèd, i ka sanm sa kè sé chimen-lasa kè nou ka pran. Kè sé pa chimen-lasa kè nou oblijé pasé. Wè, viktwa-lasa ka sanm kè i pa a pòté an nou. Wè, si nou ka gadé nou, wi, nou kréyati ki ni tout féblès an nou, ou ka konprann kè i ka sanm sa kè sé fòs a Satan la, sé maché kè yo ké maché si nou. Mé wi, yo ké anki varé nou, monchè. Anvayi nou. Mé gras a Bondyé, gras pou Bondyé osi, menm si nou pa anlo, menm si lè nou gadé nou kréyati, ében, sé chans-la i pa an favè an nou, menm si sé atak a Satan yo visyèz, pa Jézi, nou ké fin pa gannyé. Wi, èvè Jézi, nou ké fin pa gannyé. Dènyé liv a Bib-la, Apokalips, ében, sé dè sa ou kè i ka palé. Wi, sé dè sa i ka palé, i ka palé dè Jézi gannyé é Satan pèd. An mitan a goumé-lasa, sé sa ou kè ou ka twouvé adan Apokalips 12. É sé sa kè nou ké aprann pandan simenn-lasa. É étid-lasa, sé ké on bon préparasyon pou konprann Apokalips 14 é sé konmisyon a sé twa zanj-la. É wi, lèson a simenn an nou lasa, ében, sé si gran chiraj-la antrè byen-la é mal-la pandan dé syèk tan. É Apokalips 12 ka montré nou kat gran épizòd a chiraj-lasa. É sé lè ou vwè Lisifè fè rèbèl adan syèl-la. É sé lè ou vwè i éséyé détwi timoun Jézi la. É sé osi lè ou vwè i ataké pèp a Bondyé an tan yo ka kriyé Mwayennaj. É sé osi dènyé atak a-y kont rèstan a pèp a Bondyé adan sé dènyé jou-la. Adan chak sé chiraj-lasa, Kris ka twouvé kè sé Sényè an nou ki ka gannyé, Rédanmtè an nou ki ka gannyé ho lanmen, é sila ki ka gannyé épi pwisans. Lidé-la pou woté a klé lèspri an nou souvan été fèmé a klé, adan lèson-lasa pou simenn-la, sé kè, malgré sé atak visyèz a Satan la kont pèp a Bondyé, é tout sé mannyè-la kè i ka éséyé dè détwi-y, Jézi gannyé é Satan pèd. Yo pa di nou kè Jézi ké gannyé, ki vé di kè i poko gannyé, é kè Satan pétèt ké pèd, ki vé di kè i pò pèd. Non, yo ka byen di nou, Jézi gannyé é Satan pèd. É lidé-lasa, ében, i ésansyèl pou préparé nou a konprann mésaj pou sé tan a lafen la, adan Apokalips. Séla ki ka twouvé yo adan Apokalips 14, vèsé 6 a 12. Malgré lèfèt kè pèp a Bondyé dwèt èt fas a dé kont dominasyon, pousuivasyon é enkarsérasyon, é osi lèfèt kè yo ka mèt yo akoté o nivo ékonomik, é kè on désizyon dè lanmò ka pann si tèt a-y, i asiré pa pétèt, an ka byen di, i asiré pa pétèt, kè si kwa-la, Jézi gannyé kont séla ki dékrété yo ki sé dé prens é sé pwisans a lanfè la. Satan sé on lènmi ki ja pèd. Menm Jézi-la ki pa janmen pèd on lagè kont Satan, ében, i pé ké pèd nonplis dènyé lagè-la. Jézi ké mennen pèp a-y pou kè i gannyé adan dènyé chiraj-la si latè-la. Mézanmi, fò zòt asiré dè sa, é Bib-la menm ka di sa. Tini dé moman rèd ki ka atann nou. Pèp a Bondyé ké tini a tchenbé tèt douvan sé pli gran bout rèd la adan sé dènyé jou a istwa a latè-la. Mé nou pé tchenbé tèt douvan sé bout rèd la ki ka atann nou la, ka fè konfyans a siprémasi-la an Jézi, pa Jézi, é akòz dè Jézi, kè nou osi nou pé trapé viktwa-la. Sé si sa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil ou ja ka filé bouch a lèspri an nou, pou kè pri-lasa pa filé anba an nou, paskè nou tini on zouti plis ki filé douvan an nou, kont nou, mé ou sé zouti filé la ki filé si tout bò, é ki ja gannyé nenpòt ki zouti filé la, nenpòt sila ki ka swadizan fè-y pasé pou zouti filé la. Wi, malgré tou sa kè nou ka vwè, malgré tou sa kè nou ka tann, ki ka montré kè biten-la pa bon, sa sé vré. Fò pa nou kwè kè tout biten ja pèd, é kè sé menm sitiyasyon opozé la ki vré. Jézi gannyé, Satan pèd. Mòso dèyè poko mannyé, alò mèsi pou sé mòso-la kè ou ja rézèvé pou nou dèmen, pou kè nou konprann é pou kè nou pa janmen douté dè-w. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.